Axir a Mass Ḥamid. Oui, azul a xuya Saɛid. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef yiwen sujet d ajdid, ɣef les conséquences de la Deuxième Guerre mondiale, ɣef lɛibad qui ont participé. Oui, qui ont participé. Et, les conséquences de leur participation, de tout ce qu'ils ont vécu. Et qu'est-ce qu'ils ont vécu ? Msakit, ils ont beaucoup souffert. À la fin de la guerre, msakit, wa yeblisi, wa yemmut, la plupart mmuten, blisin. Wigad yemnan msakit, ad ten-tafeḍ akk, drewcen akk msakit, helken akk. Voilà. Kull yiwen acu lḥal i d-yuɣal. Exactement. Yella yiwen sɣur-neɣ, dɣa yiwen, fell-as yeɛfu Rebbi, qqaren-as Menṣur n Saɛdi. Yerḥem Rebbi, ah. Eh ben, yiwen, par exemple, d wagi. Eh ben, dinna nnan-ak, d netta, on le chargeait de ay yettbabba, de transporter les isem-is, les cadavres. Les cadavres. Les cadavres di le champ de bataille. Yiwen d wagi dɣa. Yeɛfu Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi. Dda Yunes, azul fell-ak. Azul, a Saɛid. Dɣa ma akka d-nemmeslay ɣef ṭṭrad n lgirra tis snat, 39 45. Aṭas n widak msakit i yessufrin di lgirra-agi n 39 45. Bla ccek keččini tesɛiḍ cwiya, tesɛiḍ une idée ɣef wannect-agi, yakk ad tessefraḍ même ɣef wannect-a. Yella, ɣef wannect-agi, tusemma d wigad i iruḥen si syagi. Yeǧǧa-tt ɣer wayeḍ i tmurt, ur myussanen ara. Nehni d les engagés yerkukli, les appelés yerkukli. Di lweqt-nni, di la Deuxième Guerre, Ils ont été mobilisés. Ih, ils ont été mobilisés encore. Hiya ṣafi ki tella lmitlu deg wigad-nni, asmi d-uɣalen, uɣalen-d llan wigad i yedrewcen. Dɣa, ttusemma wigad-nni i yedrewcen, xebrathum, lxebra-nsen, ttwaḥebsen, ttwaḥeqren, ttewten, llan wigad i yemmuten, wigad d-yeggran, uɣalen-d ur llin ara di leɣrur-nsen. Ṣafi wagi, a Si Ssaɛid, deg yiwen n wawal ad d-nini kan, ttusemma ad sen-d-yefk Rebbi ccfaɛ i wigad d-yeqqimen. Ma d wigad yemmuten ad ten-yeṛḥem Rebbi, ṣafi la guerre-agi tesweɛer aṭas. Ihi ma tehduḍ asefru-agi. Drewcen. Ihi ma hduɣ asefru-agi. Asefru-agi ad yili d tajmilt, Nɛam. Ihi. Wagi ttusemma neḥtaǧ, yeɛni nekni ad as-d-nɛawed, ad as-nini nemlal d lǧens ur nessin, ur nefhim i sin, mxallaf mačči d kra. Ssewwayen lqahwa n temẓin d aman ur ḥmin, terẓeg teɣleb lkina, ttewten am ssardin di tberrak deg-s lmitra, rnan leḥsab tincirin, ṭṭwaqi fermin ṭṭlam yeɣleb aẓekka. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Ah oui, ssufrin aṭas, ils ont vraiment, ils ont beaucoup souffert. Attention, il faut se mettre à leur place. Mec mobilisé encore am akka, pour une guerre pour laquelle il n'était même pas destiné, akken qqaren. Voilà. Voilà. Ad yeɛfu Rebbi.